نن انت خواجہ دنیا نا خننہ، سبا دیلم بندغ بے قدر مس، ہاں۔ او بندغ خنپک، او بندغ کمائے اونا، اونا بال کیرہ کارہ۔ کروکا متو تہ، پٹیا زالبول۔ ہاں، کونی ساکہ، کونی ساکہ۔ جی ہاں۔ او خواجہ نا مار۔ بندغ ئے اینو پٹیا موکھیک۔ ہاں، واقعی، واقعی، واقعی۔ ہندن گلوک آتا مزہ کیرہ۔ داسہ اصل براہوئی گری کرنا۔ ہاں خواجہ۔ ایلم کن تہ باو۔ ایلم کن ہندن سٹا۔ ہچ۔ او ولا کیلہ اس خلفی وتہ۔ اللہ با نے آباد کرو با۔ بس امان اللہ دعا کرک۔ خواجہ نا مار، اللہ نے جوڑ کرو۔ او۔ اللہ نے دا رخت آتے نے بھلن کرو۔ دا رخت با بھلو صدقہ جاریہ ءِ۔ چک اس تولوک آتا نن سیخاڑی تا توسنون۔ او خواجہ نا مار۔ ولا دافتا کہ ارے میوہ تیار مریک او مزہ، ہاں؟ او خواجہ نا مار۔ سردار اس کنیک تہ، انسان اس کنیک تہ۔ دا جوانو گڑاو۔ دا محنت نی کرینو، نا محنت ءِ اللہ جوڑ کرو۔ دا مچا کلار بھی داسہ کیرہ ماشاءاللہ۔ حلوا کرو، چنکو کونو کشور۔ اے فالسا، فالسا کو خو سو سو۔ گڑاسے پسی آنبارو۔ سندھ ٹی مریک، داڑے بھی مریک۔ او خواجہ کنا۔ انجیر۔ دانگا مچاک او، اینگا انگور ماشاءاللہ۔ داوا دا ای پاوہ سندھ نا سے۔ دا سندھ نا بیر پسی سے۔ او خواجہ کنا۔ دا خضدار ٹی ہم مریک۔ ہے۔ جیو، جیو۔ دانا پسی بھلن مریرہ خواجہ کنا۔ بھلا پسی، بیر پسی او۔ او سندھ ٹی مریک۔ جیو۔ خطر ایروا بہا کیرہ۔ خضدار ٹی ہمت کے بندغ شار ٹی تہ ہر گڑا مریک۔ ہو خواجہ۔ یخ ئنا میوہ غاک مریک، گرمی نا بھی علاقہ نا۔ ہر علاقہ ٹی۔ جیو۔ دافتا داد ایلم دیر جوان ایتا۔ دیر۔ ہو۔ رخت ئنا دیر ایتا جوان ملک مرے دھرتی تا۔ ہو۔ ہمو خل تا دا ہندن مریرہ کہ۔ جیو، جیو۔ صحیح معنی۔ واقعی۔ اللہ نمے آباد کے۔ ہو۔ اللہ نے جوڑ کرو، اللہ آباد کرو نے۔ خواجہ نا مار۔ ہائے ہائے۔ ہر سک دا کیلاس خش گڑا، ہاں۔ نی کنک نہ نی۔ کنے تفا نی کنو۔ اللہ نا روزی ٹی برکت شاو، اللہ نے جوڑ کرو نے۔ خواجہ نا مار۔ ننے سیر تسو، نے اللہ سیر چو۔ ہر روزی نا جمع مرور اللہ نا حکم اٹ۔ رخت آک نے بھی ہندن باغ مرور۔ تینٹ کنو اسے آن تا غریب آک برور بھی کنور۔ خواجہ نا مار اللہ جوڑ کرو تا، اللہ نا قرآن۔ نن غریبی کرینن۔ امان اللہ نی رخت خلکنس، خلتنس۔ آ خواجہ ای خروٹ دیر کن کہ ارے ایلم۔ وخت اس دا مش تیٹی نا اسہ کھرے دریسہ، اوڑے رخت خلتویسہ۔ آ ایلم۔ ہاں۔ کسوڑ اسے کا، اے کا کہ ارے گون اسے کا۔ انت اس خطرناک رخت اس۔ نن کتنون او خواجہ کنا۔ مخلوق آک او دہنا نہال آتے کشیرہ۔ ہمو مش تا نہال بھی ارے ننے است مفسہ، خلنگ۔ دیر کروتا۔ ہاں، ہاں۔ ہمو پٹیا بندغ ئے مریک۔ ہمو نہال بندغ ئے خلوئی ئے، رخت ٹھیک بھلو مریک، واللہ۔ ہمو اونا تے خوتیرہ، ثواب ئے۔ کھش کیرہ، کشیرہ تا، ہتہ ہنداڑے خلیرہ تا تینا اراٹی۔ خلیر تا جوان خیال ئے ہاؤ۔ تاکر۔ ہاؤ خواجہ تو دیر شاغرہ، محنت کیرہ۔ واقعی۔ کنک۔ کنے انت کپا۔ ایلم ہمو چنکا رخت آتے خلیرہ، ہمو رخت آک ہندن مریرہ کہ باغ مریرہ۔ خواجہی کیرہ تا، دیر بیتیرہ تا۔ ہمو مش تا۔ واقعی۔ کسوڑو ہمو مش تا او۔ گونو ہمو مش تا۔ خطو بھی ہموفتا۔ کوکر ختم ہاؤ۔ مریک اونا۔ ہلا کوکر سرکاری بھلو خطو۔ سرکاری اودا تیل پیش تنگے۔ اونا کوکر بھلو مریرہ سرکاری۔ خطو آ مے انت والے۔ اونا خرینو۔ خرینو مش والے۔ اے مش والا جوانو۔ مش والا جوانو۔ مش ئنا تینے جوانو ارے، چنکو دانہ اوتا، دا بھلو دانہ او، دافتا ہندن ہیٹ ئنا لڈ ئنا کچونو۔ ہاؤ، ہاؤ، واقعی۔ ہلا بھلونو ای خنا اوڑتا کوچہ ٹی کیرہ۔ اوفتا تیل کشرینو پگہ۔ ہلا۔ نن انت پانہ، اے خواجہ تیل کشور باقی کنو، کنوئی او ہیت تفک۔ تیل تا جوانے، بھلونو۔ تو تیل تا جوانے۔ ہاؤ۔ 70 مرض ئنا دوا ءِ۔ دا زیتون، زیتون پارہ تہ نا، خط پانہ تہ براہوئی ٹی ہم زیتون پارہ تہ۔ ہاؤ۔ دانا قرآن ٹی بھی ذکر ارے۔ ہائے۔ ہاؤ خواجہ کنا۔ دا مش تیٹی بایدے دافتے گڈپن۔ ننا تیلم بین ہلکنے۔ ہچ کس مرے، رخت ءِ بایدے گڈپس۔